Баска миллет болса ярайды бизде. Фейсбукта сизден сорапты. Сизде, Ахмет, бар ма сизинъ окувшыларынъыз? Есть ли у вас последователи? Яс ногай ученыйлар бар ма деп сорайды. Яде, оькинишке, йок па экен? Айтынъыз. Йок, яс ногайлар бар. Мен бек оьктемсиймен. Бизим оьсип келеяткан яс несил бек куьшли. Яслар бар, билими де куьшли, йигерли. Неге десе, бизим тарих, сиз оьзинъиз билесиз, бизим тарих бек коьп маьселелер бар бизим тарихте, бир коьп халк пенен де бир-бирде тиресип, нетип кетемиз. Сонынъ уьшин мен айтып кетким келеди, яслар бек аьруьв. Мине бизим ким, Астраханда Эльдар Идрисов бар, оннан сонъ ким бар, Рамиль Ишмухамбетов, оннан сонъ бизим ким бар, Стамбулда ол, оькинишке, Абдулалим Махсутов. Олар бек аьруьв ногайдынъ тарихиннен тура ислейдилер, бек аьруьв куллыклар юритедилер. Вот. Былай да бизим яслар, йигерли яслар Сургутта, сыртта да, Москвада да, кайда да коьп ясларымыз бар, Аллага шуькир. Алла Таала коьп коьрмесин. Со бар ясларга да мен уьстинликлерди йорайман. Керек заманда табыламан. Иншалла, суьйтип табылып турарман деп ойлайман, иншалла. Тек сав болайык, тек сав болайык, сав болып юрейик, аьше. Солай, сав